Tale na wekada ni sa qai dola walesi mai, vei kemuni tale ga sa qai semata mai vua na live ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Rogoca, dau namaka ena 6 ki na 7 mai na Moniti ki na Vakaraubuka, vakavo ga na holiday. Io. Qai dau sema tiko tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, dau tukuna vakawasoma ni o koya e Panadol, e penisilini, right, ni sa ni kiwa ka walia na nomu leqa, na nomu icolacola, na nomu dredre, na nomu stress kei na nomu veisiga. Kevaka mada ga iko dau wai tiko, ni o sema mai na Dredre Ga Mo Cegu, e a vaka ga o vakawati ni o sa vakamarautaki tu. E dua na ka na noqu marautaka tiko na turaga qo. Sa qai vakadomu rogoci koya, baleta na veigauna kece na dau talanoa tiko na Dredre Ga Mo Cegu, koya lako yani lai toso ira na qase cake, au mo lai dabe cake. Qo sa lose yaqona sara nanoa. Vinaka vakalevu, Mike. Ia, vinaka, baleta ni au sa raica na crowd keitou gunu yaqona na bogi. A sega ni dua na lose. Ia, au sa, keitou qai curu ena loma ni vale ya. Sa tu na yaya ni yaqona, na beseni, na ka taucoko me caka kina na gunu yaqona. Io. Au raica ni ra dabe, ra ko ravi, ko toso yani vakayawa. Qori. Au sa via raica kevaka qo sa, kevaka keitou ravi taucoko qo. O cei me qai lose? O cei me na qai lose? Ni o keda na gunu yaqona vaqo, o keda na, e mai? O ratou ke ravi taucoko, o ratou se qoroqo tiko ga qo. Ni o keda. Keitou, au gole sara ni tau na bogi. Oi. Ia, oti na gunu yaqona lai drop dua na turaga. Tiko ga qori vale ni lotu Saint Mark ga e muri. Oi. Turaga ni, o lei, o cei na koro qo mai Nadi? Voqa kei Nakaria. O Yako. Turaga ni Yako. Sa dina. Ni tau na lai drop ena bogi, ni oti na neitou gunu yaqona. Baleta e so ra dau, kila, da dau lako ni vakamamata gunu yaqona. So ra sega ni qaravi sara, e so. Io. Io. E so e sega ni rawa sara ni taki wai se cebura i kosa. Na itotogi au sa qai cakava tu vua na gone ni Jaina qo. Ko keitou gunu yaqona vata tiko na bogi. Takiva mai na wai, veisautaka na wai vua na beseni me sava tiko kina na bilo, lai ceburaka na kosa. Ka taucoko ya sa qai ni au sa cata tiko me vakasinaiti vei iko. O na totogitaki tiko, mo na cakava tiko na cakacaka kece. So sa sega ni rawa mada ni talai me ra lai sogo. O iko mo na qarauna sara ya. Mo na qarauna, ni ko sa vakaoca iko tu vaqori, de lakolako dou sa na gunuva tiko na wai mai na drain. Sega. Ko vara tau. Na... Kena na vara, sa na gunu vaqo, sa valu tu na vulu veni boto. Na vaivai tu sara tu ga ena vanua, vuka na mata tu yani kina vaqo, ni na lako ko lai taki mai, na taki sara tu ga na vanua raici tu yani kina vaqo. Tovolea mada me kau mai na drain. Tovolea mada me kau mai na drain, ya. Na qai raici kina. Ia, vei kemudou na turaga, kila na dua na ka sa dau mositi au tiko vakalevu na gauna qo. Ai, sa... Mositi na kena sega ni dau cavuti vakadodonu na noda vosa vakaviti dina. Ka dina sara, io. Vakabibi na tagi ni manumanu, e? O keda na voleka ni manumanu kece ga keda sa tukuna. Sa tagi na vuaka. Io. Sa tagi na koli. Sa tagi na... Ka dina, ka dina ko io. E cala kece tu ya. E dodonu meda na cavuta na kena ivosavosa dina donu vakaviti. Vakataka ni da moce na bogi. Ei, sa tagi tiko na namu. Cala. Sega ni dau tagi na namu. Na namu e dau gi. Gi. Right. E gi na namu. Qori. Na lulu. E siu. E siu na lulu. Ko sa itaka mai nomu ivola. O yau tu vinaka na Fijian. O, qori. Tasitaki tu. Tasitaki au mana mai. E siu na lulu. Kena sa, e dua na lulu e tagi tiko mai na vunikau i tuba. Cala, sega ni dau tagi na lulu. Rogoca qo. E dau siu na lulu. Na kaka. Kaka e dau... Na kaka, na manumanu na kaka, e dau kara. Io, e dau kara. Io. Okay. Vakacava na manumanu qo na kula? Na kula. Ni da na tukuna ni rogo tiko na domo ni kula. Sega ni dau tagi na kula. O koya e dau cava? Sega ni dau rarawa. Na kula e dau rusi. Rusi. Io. E dau rusi na kula. Na soqe e dau cava? Dau hu. Na soqe koya ni o rogoca na domona e veikau, o na tukuna vaka, dua na soqe e dugu tiko. Sa dina. Dua na soqe e suru tiko. Vakataka na beka. Io. Na beka, ni rogo na domo ni beka e loma ni veikau, ni lili tu dua na vunikau, e cava? E siu. Sega, soki, soki, se kose. Kose, io. Se kata somi. Sa dina. Keda ko na kata somi na... E? Io. Dua na beka o ro. Ara dua na domo ni beka e kata somi. Sa dina. Dua na domo ni beka e kata somi tiko vua na vunikau, veikau. Sa dina. Kata somi, soki, se kose. Na sese. Bas. Sese. Na sese ko na manumanu ni waitui? Io, io, ko dau raica vakalevu veidogo, veitiri. Vaka na kingfisher, ai. Na sese, o koya ni o na rogoca na domona e loma ni veidogo se loma ni veitiri. Dau rogo e se tiko na sese. Au nanuma ni na sese ko dau bas. Sega. Ia, ia. Okay, na toa, toa. Toa dau koko. Koko, se dugu, se qoro. Na belo e dau cava? Belo dau suru. Suru na belo. Suru na belo. E dau suru na belo. Na ka qoro. Okay, na koli. Dau kodro. Na koli e dau kudru, kudru, se kodro, se lolo. Qori lala ketena. Okay, na vusi. Na vusi, vusi, ni vusi. Cavuti ni tagi na vusi. Eda na tukuna vakacava? Miao. Koya vakayaca tiko vata kei na dua na yanuyanu. Reko rogoca na dua na vusi. Ngau. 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 E dau, dua na vusi e ngau tiko i. Oi, ngau. Ngau. Oi. Ngau, keda sa qai tukuna tiko na gauna qo miao. Sega, e dau ngau na vusi. Sa rogoca me ngau na ose, ngau na ose. Kalavo. Kalavo, kalavo. Kalavo. Kalavo e dau soki. Na manivusi e dau kose. Kose. Io. Na vuaka e dau cava? Dau kidru. Na vuaka e dau kudru se koge. Koge, io. Io. Na bici? Kudru. Kudru. Na kaisau? Au manumanu qo na vakau sa qaraca vadua. Sega, e qo na manumanu makawa sara vakaviti. O na dau rogoca vakalevu so na sere e dau vakayagataki tiko kina. E samila na kaisau. Oi. A se bera sucu beka kina o koura. Na maina ko vakusakusa tiko, ni dau tagi na maina e cava? E dau noise pollution na maina. E dau tavesavesa. E tavesavesa na domo ni maina. Kila, e dodonu me da na kila tiko na domo ni nodra dau tagi na manumanu. Ni tagi na manumanu e tu na yacana vakaviti. Keda sa vakayagataka kece tu ga na gauna oqo na vosa oqo vakaviti oqo na tagi. E dua na vuaka e tagi tiko. E dua na koli e tagi tiko. Right. Pue, e tagi tiko na namu. Sa tagi kece ga. Sa tagi kece ga na manumanu taucoko. Na vale. Ia na yacana vakaviti ni nodra dau tagi na manumanu ko cavuta tiko ni vei iko ena yakavi vinaka nikua. E dodonu meda na vulica meda na kila. E sega ni ka ke manumanu kece ga sa ra tagi. E sa veicalati. Dodonu meda na vulica meda na kila tiko na vosa vakaviti. Donu vinaka, donu vinaka. Tagi mada na elefaniti. Sega, qori tokoni elefani, thank you. Na vale, turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni Bakers Fresh Breakfast Crackers. Donu. Da rogoca mada e dua na sere qo.